Angu mbuhanggu, ta hambur beli la acara Pamaringu Eti la channel YouTube YKB Hilu Humba. Ba ndedi ta rongu ya na pulung ni Miri, mala kata hamayang. Do Miri mapadika nya na awang dangu na tana. La rehi nahu mbuhang manya parongu ya na pulu manang kapipi ari kama. Amin. Angu mbuhanggu, na renungan la lodu nahu piti weling la buku renungan Wasiat ba wana Ambu Mangadatu. Weling la 2 Hanganji, kawudu 18 ndalar 19 lupa ndalar 25, dangu la kawudu 19 la ndalar 1 lupa ndalar 7. Dangu na nats na papatandanda weling la ndalar 6 ba wana: Ambu mangadat du, wana i Miri, dumu umbu, ba rongu ya na papanida atana na hanganji Ahuru bana dangalangu papahala tanyuta i Miri ba wadanda. Angu mbuhang la tamu ni Miri Yehu Karitu. Ninya i ritu ana anakiada na mangadat la dalu mbuhang nanya paoperasi. Na pikir halaya rukuna na kajuku, na kahidi dangu na hidu na papadana. Ba tunanu na amana na apa ya na limana hi wananya i ritu ana: Umbu, ambu mangadat du. Nyungga amamu nima la lihimu. Dangu nduatir ma ia maha nama operasi pahamu kau. Ambu mangadat du, wana na amana, bana wuanya panau na anana, kana tenang dangu kana barani la dalu hangga nanya na operasi nuna. Na anana na parhaya na amana nggara ya na papanina. Angu mbuhanggu la tamu ni Miri Yehu Karitu. Na maramba Hihikia na mangadat la dalu hangga nanya na ancamanna maramba Ahuru. Jeduyaka i Allah na papalewa ya i wunang Yahaya kana patakanya, i Allah dengu kapipi dangu na pabebas ha. I Allah na hanganji panggubul awang, nda lu pambu na maramba Ahuru na majangga eti. I Allah na marongu mbuya na hamayang kabunggur, dangu na mapamananja. Na parandi nai Allah yena ndia tanu beya. Tapi yena parandi wiki nai Allah duma ponda pada tau nama parhaya lai nyuna. I Allah nama kapipi dangu nama ndulata. Angu mbuhanggu la tamu ni Miri Yehu Karitu. Na luri yena nde ye baya nama hamu manu. Talangana ni manya na mangadatunda, na kuwatirnda dangu na mbata monu na kuwahaya na etinda. Tanu mbui na masala ta hangga manya la lurinda. La dalu ba ta hangganya na masala na, nyuta ta mai lai Miri. Ta pataka halanya lai Miri nggara ya na pahangganda, na maharui dangu na pergumulanda la lurinda nyuta. Hamana Hihikia bana parhaya na parandi nai Allah. Nyuta napa na papaaunda kata apa ya na pulung dangu ambu ta mangadat du la dalu hangga ndanya na maharui la luri. Ta namu ya, ninya i Allah na rihi bakul pa weling na masala, weling na maharui nama terjadi la lurinda. Amin. Mala kata hamayang. Miri, hala manyaka parongu ya na pulung. Ndulaki maka la dalu ngala manya na maharui la lurima, kama ambu mangadat du. Kanadu ba ningu kau nyumu na makapipi manu kama na lurima. Amin. Angu mbuhang, taka la yohu ana na pulung ni Miri. Ambu maromba du pa like, pa subscribe dangu paberi nya la angunda, mata ka yana dangu na marongu ya na pulung ni Miri.